Aku tuh kada pengen dikenal oleh anakku sebagai orang kaya yang, iya, kaya lo. Iya. Atau apa, jabatannya tinggi. Iya. Kada. Tapi aku tuh cukup pengen dikenal oleh anakku. Aku punya sumbangsih Iya, iya, untuk, iya. daerah. Bujur, bujur, bujur. Cup, cup, cup. Subscribe. Klik. Wow, begonol. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kembali lagi kita setelah lama ini tidak upload ya. Nah, kita kembali lagi di acara Muntung Cupi. Cup Jako. Cup Jako. Cup, Cup Jako. Jako. Ya, kalau ulun bilang Muntung Cupi, pian jawab Cup Jako. Oke. Muntung Cupi. Cup Jako. Nah, hebat sih penjaga lah. Mantap. Nah, pada kesempatan kali ini kita kedatangan tamu yang sangat istimewa. Nah, beliau ini adalah pelaku atau pekerja seni khususnya di bidang musik tradisi Banjar. Nah, wih, nama sidin adalah Ka Novy alias Novyandi Saputra lah. Iya, nah, begitulah kira-kira. M.Sn. ya. Wah, itu sidin nih lulusan ISI lah. ISI Jogja kah Solo kah? Solo. ISI Solo. ISI Surakarta. ISI Surakarta. Nah, ini sidin alhamdulillah sidin jauh-jauh datang mulai Banjarbaru ke Banjarmasin. Demi Cupi nih. Demi Cupi. Demi Cupi, demi Muntung Cupi. Iya. Cup Jako. Nah, oke. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas mengenai musik tradisi Banjar. Nah, Us. Khususnya yang sidin geluti saat ini ya lo. Nah, apa aja kesibukan sidin saat ini dan apa itu tentang musik-musik tradisi mungkin beliau lebih paham kan. Oi. Oke. Yang paham tuh banyak. Banyak. Tapi cuma itu tetamunya aku. Tetamunya sidin. Nah, yang penting kan nih. Ada masalah kita ya. Nah, tadi perkenalan sudah lah, ngaran sidin lah, kena di-follow aja nih Instagramnya di sini. Wis. Wah, kena ini menyada kan. Menyada kan kada tahu kita ya, apakah diedit, kada tahu kita ya. Nah, untuk sekarang kesibukan pian nih apa aja, Kak? Menikmati masa hibernasi lah. Wah, masih hibernasi lah, ini masih kita masa-masa Iya. Wabah aja dong lah, anu, apa, pandemi lah. Pandemi. COVID-19 nih kan. Nah, selama masa-masa wabah nih apakah pian tetap berkarya atau hanya menikmati kehidupan aja kan, ya apa gitu nah? Oke, jadi aku tuh, Pi ai, selama pandemi ini memang di rumah aja. Di rumah aja ya. Cuma beberapa kali memang kalau ada acara tuh baru keluar. Ya. Itu pun kalau aku anggap itu aman. Aman. Iya, jadi bukannya apa-apa karena ya kita menghargai apa, oke, yang dibikin oleh, ya, pemerintah gitu, ya, peraturannya, ya. Peraturan. protokolnya itu aja. Protokol. Ya, ya. Tapi selama pandemi ini ya berkarya atau kada berkarya tuh kayaknya berkarya aja. Berkarya aja lah. Maksudnya, tapi bentuknya aja. Bentuknya lah. Misalnya ya kayak, nah, lebih ke menulis. Menulis. Ke media. Media. Misalnya. Tapi tetap tentang seni pertunjukan, tentang musik. Iya, iya, ya, tetap fokusnya ke kesenian lah. Iya, kalaupun bikin karya musik bantu teman doang, iya, yang ada keluar rumah, atau bikin karya sendiri pun ada tapi belum di-publish. Belum di-publish. Di-publish. Ya. Nah, itu kesibukan sidin tadi lah. Berarti, iya, sidin ini sibuk jua kan. Sampai kesibukan tuh berarti sibuk. Iya, dan ternyata masa pandemi ini secara positif lah, iya, bagi aku lah. Ini memang waktu yang bagi aku tuh melihat kembali aku tuh siapa. Ya. Melihat milestone perjalanan karir karyaku, karir hidup, perjalanan hidupku selama ini. Selama 5 bulan ini nih waktu yang sangat penting. Penting. Mencari tahu ke dalam diri kita tuh, artinya kita tuh siapa gerang sebujurnya. Kita ini diketujui orang kada sih? Ya, ya, ya. Nah, anu lah, ibaratnya jadi muhasabah aja. Nah, itu muhasabah. Gasan introspeksi diri ya lah. Introspeksi diri. Nah, supaya artinya setelah melalui apa nih ngarannya, pandemi ini, kita menjadi lebih baik ya lo. Iya, baik dalam. Dalam segi sikap ya lo. Setuju. Kelakuan dan kekaryaan lebih berkualitas. Nah, karena kita kan kada tahu, adakah orang yang kada ketuju dengan bapandirnya kita, Iya. nang kita tulis atau Iya, iya, iya. yang kita lakukan. Kalau ada ya kita datangi. Datangi, kita, iya. coba minta maaf. Iya. Kita. Artinya ini masa di mana bahwa kada ada lagi nang istilahnya ego-egoan, egonya dikubur. Masa mengubur ego, masa pandemi. Iya, iya. Karena kita di rumah. Iya. Dan kita lihat cuma anak, iya, yang kalau aku nih anak, bini, Lawan waktu lawan keluarga lebih banyak nah, gitu lah. banyak. Jadi kita menyadari. Iya, ternyata, oh, penting jua lah. Penting banget. Lawan Keluarga. Iya, penting banget. Soalnya pas yang santai-santai aja kan bisa, iya, keluar tarus, keluar kita. Terus kada doang. Kan guring di luar bisa. Iya, bujur tuh. Nah. Kalau ada malam kayak di Banjar misalnya. Dan ulun merasakan jua tuh. Iya. Artinya rancak di rumah tuh mah pian dasar lain. Artinya kan makan terjamin gitu nah, iya, kan. Di rumah kan, di luar kan bayar. Momen baca buku juga jadi kayak Lebih intens lah. Lebih intens, lebih banyak. Kawa lebih memahami isinya lah. Iya. Akhirnya banyak jua keluar duit nukar buku lagi. Ya, nggak apa-apa kan. Investasi. Iya, nukarnya di mana? Di Kampung Buku. Kampung Buku. Kita nih masih di Kampung Buku. Nah, inya kan buku banyak. Di sini nih kita banyak kedatangan orang-orang yang hebat nih. Pokoknya yang belum ke Kampung Buku, Kampung Buku ya, Opi. Buku. Nah, itu tadi lah kesibukan sidin dan karya-karya apa yang dilakukan lah selama pandemi ini ya lo, selama wabah. Berbicara mengenai musik Banjar nih lah. Iya, iya, iya. Pian ini fokusnya ke gamelan lah. Iya, aku Gamelan Banjar. Sekarang justru Sekarang setelah, lah. Setelah masa pandemi ini, aku tuh kayak melihat aku nih citranya apa gerang? Maksudnya, oh, aku nih mencitrakan aku nih sebagai apa gitu. Ya. Sebagai inikah, iya, itukah? Karena kalau berarti kada kawa, ya, iya, harus memilih. Ya, artinya kita nih ahlinya di mana lah? Nah, kita nih handak menjadi ahli di apa. Jadi apa, iya. Walaupun misalnya belum ahli. Iya. Tapi kita kan kalau handak jadi ahli, usaha, itu dengan menuju ke sana lah. Menuju ke sana, Iya. muhasabah, nah, istiqomah di bidang nang itu. Istiqomah. Lah. Karena mun sudah itu kan artinya fokus di situ ya lo. Iya. Dan artinya kita jadi ahlinya. Nah, insya Allah. Insya Allah. Iya. Amun sudah ahli itu dipakai urang tarus. Amin, amin. Amun nang sudah bisa nih bingung ya urang kan, bingung mandak ke mana. Nah, itu Polisi lintas kah? Nah. Tara bingung orang. Jangan-jangan. Jangan-jangan. Nah. Sudah tahu. Tapi itu, Pak, maksudnya kayak Sambil minum kita lah. Iya, langsung. Nah, ini kopi tipakan. Kayak, oh, jangan lupa mencoba kopi tipakannya Julak. Julak Abang. Mun kayak itu kita pesan dulu, Julak. Kopi tipakan. Nah, itu. Julak sudah semalam lah. Itu sponsornya Julak. Sponsor, Julak Imam. Imam. Nah, jadi bilanya anak minta sponsor sidin. Kayak misalnya kayak ini, bila, ya aku bekisah lah nih. Kisah. Nah, ini sambil bekisah. Iya, santai jadi aja kita. Santai aja. Iya. Bertukar pengalaman, pendapat. Nah, itu penting tuh. Sering-sering sharing. Ya, kadang kan kita tuh kadang karena orang tuh kan kadang melihat sekolahnya. Ya. Kadang melihat bidang ahlinya. Orang tuh kadang melihat keseniorannya, kadang melihat bidang ahlinya apa. Iya, iya, iya. Atau orang tuh kadang karena cuma persoalan respect, karena persoalan menuhaakan lalu dianggap orang itu bisa gitu. Padahal Iya, iya. Kada kawa kayak itu. Bagi Bagiku sekarang kita terus menyadari ruangnya masing-masing. Kada kawa kita asal comot, oh aku bisa ini, aku bisa itu. Serba bisa tuh bujur aja kawa. Kawa. Bagus serba, iya, bisa tuh, tapi penyadaran kita nah. Iya. Kawa kada kita kada hamaruk. Ya. Nah, ini nang alih. Jangan serakah lah, orang Jangan serakah, jangan selalu banyak kita nang memakai. Taraup. Taraup berarti. Bahaya. Habis. Ampun orang sian. Nah, ada aja nang lebih. Padahal ahli ada di situ. Ahli. Nah, itu. Ini kan jua bagian nang menurut aku berbagi rajaki. Ya. Jangan hendak diambil, kawa aja. Kawa diambil. Ya. Kawa aja dipelajari. Nah. Tapi tadi, oh aku nak mempelajari gamelan aja gin. Ya. Dari yang paling sederhana sampai yang paling kompleksnya apa sih? Nah. Karena menurutku, aku kan lahir dari lingkungan orang main gamelan. Oh, iya. Aku mulai. Iya. Kelas, bukan kelas, mulai umur 5 tahunan tuh kayaknya sudah main gamelan. Oh, 5 tahun lah. Umur 5 tahun di kampung, di Barikin, di panggung tuh nah. Di Sanggar Anak Pandawa tuh. Dilajari. Amun wahini kira-kira lah belajar dicatuk paikat tuh salah ya, Pak? Salah. Aku mulai nang dicatuk paikat, dihawar, dicatuk sarun, mun salah tuh. Mari lah, mari lah. Ngeri, saking handak supaya dipadahkan bisa, Iya, apa, iya, iya. dipadahkan, dilajari bisa. Ya, ya, ya. Hari-hari tuh main gamelan aja. Bisa olah main gamelan, main bola, itu bang aktivitas. Nah, di situ ternyata aku menyadari bahwa karena aku melihat tadi perjalanan karya musikku, perjalanan, apa yo, peristiwa aku menyentuh musik-musik yang lain. Oh, aku nih kesannya dekatnya lawan gamelan. Ya, karena sudah mulai halus lah. Mulai halus. Oh, nah, ternyata. Anu, pendidikan usia dininya sudah. Nah, di situ lah. Oh, ternyata nang menjadi bagian besar dalam, apa yo, oh, bebunyian di otakku ini gamelan. Duh, kenapa aku kada ke situ? Otak penelitianku pun ternyata hampir 80% gamelan misalnya. Kenapa sih kada Fokusnya ke situ kada lah. Mengatakan bahwa aku peneliti dan penabuh gamelan? Ya. Bukan, oh aku ini, aku ini. Ya. Oh, aku pengamat seni pertunjukan. Kada gin, aku Ada. Peneliti penabuh gamelan. Seni pertunjukan luas benar lah. Iya, kalaupun aku menulis tentang kritik pertunjukan misalnya, ya itu bagian aku, apa, merespon Tunjukkan. Karya-karya yang dibikin kawan-kawan. Iya, iya. Nah, lebih ke sana. Karena kan penting jua nih menulis karya kawan-kawan. Penting. Itu bagian dari supaya napas karya itu panjang. Ya, supaya. Nah. Artinya berkarya ini kan kada nang asal-asalan. Nah, supaya Jangan seadanya. Oh, itu tuh, itu nah pandanganku lawan berkarya nih. Iya, bujur. Kan kalau cuma sekedar nonton di situ. Iya. Aku tepuk tangan, bagus. Iya. Aduh, itu biasa itu. Biasa. 300 penonton, 299 kayak itu. Ya. Ya lah, di hadapan Iya, iya. Penang berkarya nih. Iya, bujur. Tapi aku memilih yang satu orang dari 200, dari 300 tadi bahwa Iya, iya. Aku menulis. Iya, iya. Persoalan tulisanku tuh menyakiti hati atau apa, itu kada masalah karena aku melihat karyanya, bukan individunya. Iya. Nah, itu. Karya yang kita Karya yang kita lihat. Munnya orangnya kan. Iya. Kada jadi masalah. Iya. Biar orang nang santai loh, kada ada nang apa-apa tapi berkarya. Berkarya. Dan karyanya timbul luar biasa kan. Ya kan. Kada tahu, seniman kan. Seniman kan dari karyanya, Ya, bukan dari omongannya. Bukan dari omongannya. Nah, itu anu, apa jar urang tuh? Quotes. Quote. Nah. Wah, itu. Nah, berbicara gamelan Banjar lah. Aku berokok lah, Pi. Inggih, lu aja. Sembunyi bang sedikit kan. Kenapa? Kita kan ini santai ya. Nah, kenapa timbul pian nih, artinya nah bahasa Banjar mah nggak apa-apa, kita bahasa Banjar aja nih. Batuk kai. Nah, kenapa timbul pian merasa bahwa gamelan Banjar tuh anu, seolah-olah apa, jiwa pian ya? Iya, karena kayak ini tadi, satu, aku mendengari lagi nih, Pi, karya-karyaku. Iya. Yang aku olah nih lah. Iya. Dari dulu, dari mulai musik tari sampai musik tunggal sampai musik nang kada kakaruan, habis itu persentuhanku Iya. Dalam acara-acara macam-macam nih. Oh, yang kubawa itu ternyata kebanyakan gamelan. Iya. Nah, yang kedua, kalau kita kada mengambil posisi menjadi yang peduli dengan gamelan, dalam konteksnya tuh misalnya tulisannya ataupun karyanya, Iya. Maka gamelannya akan kaini-kaini aja. Ya. Ini bukan berarti merendahkan gamelan lah. Kada. Bukan, gamelan tuh adiluhungnya sudah besar, maksudku, tapi Ya. Perlu ada yang menulis, ya. Perlu ada yang memainkan lagi. Ya. Ngomong karya. Kalau Bang Ben bilang puisi itu adalah napas, ya. Karyanya Julak Imam, puisi adalah kopi tibakan gula abang. Iya. Jadi kami baru pesan kopi tibakan gula abang, Julak Imam. Sponsor pulang nih. Sponsor. Iya, wajib bayar. Iya, seperti ini. Soalnya subscriber kita kan udah lumayan lah kan. Itu tadi bahwa ya, kembali lagi tadi. Aku mengambil jalan fokus dengan gamelan, gamelan apa pun yang terjadi. Iya, iya, iya. Aku hanya pengen hanya pengen orang, apa ya, tahu bahwa aku hanya untuk gamelan. Iya, iya, iya. Entah ini terlalu ego, ya. Atau apa itu kada apa-apa, tapi bagiku aku memilih jalan ini, ya. Dengan pertimbangan yang sudah matang selama hibernasiku ini. Ya. Bahwa oke, aku memilih gamelan. Oh, jadi ada fokusnya nih lah. Iya, bukan berarti aku kada memainkan alat musik yang lain, lain kada. Atau bukan berarti aku kada terlibat dalam karya-karya, ya, dengan musik lain. Masih, aku masih akan melibatkan diri, masih di rumah masih ada panting, kadang mengatik panting, tapi aku pengen fokus secara karya dan secara penelitian tuh ya dengan gamelan. Gamelan. Ya, ya. Jadi hidupnya nih untuk saat ini lah lebih fokus ke gamelan. Gamelan. Nah. Gamelan bukan berartian hanya bentuk fisik lah, tapi, ya, dalam bentuk esensi. Esensi. Bisa aja dalam karyaku tuh kada ada gamelannya. Tapi esensinya, tapi esensinya itu main gamelan. Gamelan. Itu kan cara aku menuangkan gagasannya. Itu tadi. Nah, sidin nih juga selain apa jar urang tuh penabuh lah, penabuh gamelan lah, pemain gamelan. Sidin ada menulis buku juga. Nah, ini buku sidin judulnya Bunyi Banjar. Nah, Bunyi Banjar ini ada dijual di Kampung Buku. Iya. Nah, catatan-catatan etnomusikologi. Iya. Nah, ini banyak tentang gamelan jua lah isinya. Hampir 50% gamelan. Hampir lah, sampai ke buku pian lah. Iya. Gamelan juga. Karena kayak ini, Pi. Ini nih buku ini bagiku adalah ini kan memang di, apa ya, dibumbu-bumbui tuh supaya menulis buku tuh oleh Kak Sumasno Hadi. Ya. Bang Ben, Ben. Kak Hajri, Kak Hajri, Sandi kan? Firly, Bang Sandi Firly. Makanya bilang, wah, tulis buku ini, iya, ini, iya, banyak aja sudah tulisan ikam. Iya, iya. Oh, coba ya. Ternyata memang menulis buku ini bukan persoalan keren, bukan di situ. Iya, iya. Tapi persoalan pertanggungjawaban moralku Iya. ke catatan akademikku. Maksudnya Oh. dengan studiku. Iya, iya, iya. Status sebagai dosen lah. Dosen lah. Pian nih. Aku penabuh gamelan dan peneliti gamelan. Penabuh lah. Tapi kan dosen lah. Ya nggak tahu. Ya. Kalau ada kan ada dosen gondrong. Ya ada lah. Oh ada. Ya, ya udah berarti ya, ada. Ada apa-apa kan. Tapi aku lebih, aku ya udah, aku lebih senang lah disebut penabuh dan peneliti gamelan. Gamelan. Jadi ini kayak pertanggungjawaban moral ya, sekolah itu. Dalam, yang kedua dalam bentuk anunya lah. Buku. Ini buku. Kan konkret. Konkret. Jelas nih aku tulis gitu kan. Aku kada ngomong doang loh. Ya. Nah, kan sekarang perlu bukti, apa-apa tuh perlu data konkret, perlu sesuatu yang konkret. Ibaratnya itulah ada rujukan. Ada rujukan. Nah, ada dalilnya. Ada dalilnya. Nah. Supaya kita tuh kada sekedar ngomong. Ngomong, ngomong kan semua nyaman orang aja. Bisa ngomong. Iya. Anak kan bisa ngomong. Iya. Tapi, ah, ya. Suruh bikin kayak gini, kada semua orang mampu. Kada semua orang. Bukan berarti merendahkan orang lain. Kada. Tapi tadi ini pertanggung Gasan kita sorang lah, gasan kita, gasan sorang. Pribadi. Karena kita misalnya mengklaim kita adalah etnomusikolog. Iya. Tapi kan peneliti ada musik catatan, kita ada. Nah, ada, iya. Tulisan. Kita peneliti gamelan, tapi kadada bukti penelitiannya. Iya. Kan sama aja bohong. Karena orang melihat bentuk fisik lah. Nah, itu. Itu. Amunnya ngomong aja kan. Ya semua orang bisa ngomong. Ngomong. Ya semua orang bisa beretorika kata Om Imam. Ya. Tapi retorikanya kayak apa? Ya harus dibukukan biar itu jelas. Ya. Dan itu menjadi ilmiah akhirnya. Nah, amin, amin, amin. Ya Allah. Nah. Yang kedua, ini semacam kayak ini, bahwa apa sih warisan paling bagus buat anak? Bujur. Gasan keturunan lah. Nah. Nah, yang di bawah-bawah kita nih. Di, nah, bawah kita tuh. Iya, iya, iya. Generasi yang akan datang. Aku tuh kada pengen dikenal oleh anakku sebagai orang kaya yang, iya, kaya loh. Iya. Atau, oh, apa, jabatannya tinggi. Iya. Kada. Tapi aku tuh cukup pengen dikenal oleh anakku. Aku punya sumbangsih Iya, iya, untuk, iya. Daerah. Bujur, bujur, bujur. Bahwa ketika anakku menemukan buku ini, Iya, iya. Dia tahu bahwa bapaknya tuh pernah membuat sebuah buku, iya, yang itu penting sebenarnya, penting, untuk daerah. Bujur, bujur. Menurutku kayak itu nah, menurutku kayak, iya, itu. Iya, iya, karena ini, iya. Bukan buku, bukan ini doang yang bakal kutulis, artinya Iya, iya. Akan menulis banyak, ini, hal. Buku pertama lah, ya. Buku pertama. Dan akan Akan ada buku kedua, selanjutnya, buku ketiga, dan keempat, dan seterusnya. Karena Iya, ini, iya, bujur, bujur. Penting. Penting, penting, penting. Nah, bagiku warisan buku itu akan menjadi kenang-kenangan indah. Ya. Karena inya akan menyadari kalau bapakku aja bikin buku, ya, maka aku pun harus berada pada minimal setingkat dengan bapakku. Bujur, bujur, bujur. Karena warisan terbaik itu ilmu ya. Nah, dan itu, ilmu itu di buku andaknya. Itu piye. Karena zaman wahini kan amun kada kayak orang bahari kan ibaratnya ingatan kuat-kuat. Nah, wahini amun ada buku kan ibaratnya apa jar urang tuh lah bahasanya Aku ilmu tuh ilmu itu kan harus diikat, diikat dengan tulisan. Nah. Diolah buku. Nah. Nah. Aku tuh kada ingat guru siapa, entah Guru Zuhdi atau Guru Sekumpul, pokoknya maninggali anak itu yang paling penting itu maninggali ilmu. Ilmu bujur, amunnya duit bisa habis. Iya. Amunnya ilmu kada mau habis. Nah, aku ada kisah pian nang berkaitan ilmu nih lah. Nang sampai sekarang itu menjadi kenapa akhirnya aku tuh memilih jalan untuk selalu berbagi, aku kada peduli dibayar atau kada. Iya, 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 bujur. Jadi aku kan di sekolah kan kada pernah beasiswa. Oh, duit seorang lah. Duit seorang, kada pernah. Oh. Orang kaya. Kaya. Bagi orang mungkin abahku tuh termasuk mampu lah di kampung. Mampu, ya. Nah, abahku ini kan lagi garing nih, jadi rame lah, Wi, berbagi-bagi harta nih lah. Iya, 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 iya. Jadi, kamu hendak apa? Oh, aku tuh cuma bilang, aku kada hendak apa-apa. Aku sudah cukup menghabis-habisakan gasan sekolah. Sudah cukup. Iya, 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 bujur. Aku sudah, kalaupun ada lagi jatahku, sekolahakan aja lagi aku. Oh. Karena apa, Pi? Abahku menyekolahkanku. Iya. Kakakku membiayai aku. Iya, iya, sekolah. Ya, orang-orang yang membantu aku. Iya. Misalnya siapapun, selama studi aku misalnya, kan selama ilmu yang kudapat ketika sekolah itu bermanfaat, Iya. Kawa kubagi-bagikan orang dan orang kemudian membagi-bagikan ke lain. Amal jariahnya gasan siapa? Gasan orang nang membantu aku sekolah. Iya, bujur. Kada sekadar aku. Iya, iya. Masuk orang Artinya pahalanya ini mengalir. Nah, nah, nang amal jariah. Kupikirakan tuh di situ. Iya, aku, iya, kan, iya. Makanya aku kada pernah peduli dibayar kah, kada kah, apa, yang penting selama orang, apa, selama orang mau memakai aku dan itu dianggap bermanfaat, maka amal jariah itu gasan kuitanku. Udah selesai perkara. Bujur, bujur. Itu aja aku. Ya. Aku kada perlu. Makanya kadang aku nih Nah, kan manusia ini kan tiga perkara yang tinggalakan mbah mati. Pertama amal jariah. Iya. Ilmu manfaat. Nah. Lawan anak soleh. Nah, itu. Masuk tiganya pian dah. Amin. Nah, masuk tiganya nih. Amin, amin, amin. Amal jariah masuk. Amin. Beolah buku nih amal jariah nih. Orang baca kan dapat ilmu. Nah. Ngalir pahala. Iya, amin. Kedua, ilmu manfaat, ilmu aja nih bermanfaat nih. Nah, bujur. Anak soleh dan solehah, sekolah, bayari kuitan kan mendoakan. Wah, luar biasa. Iya, aku sampai pernah. Ini kada pernah aku kisahkan di mana-mana nih. Iya, khusus di sini lah. Khusus di sini. Di channel ini lah. Pernah abah aku tuh semacam kayak mungkin karena lagi sakit dan lagi emosi bahwa aku tuh habis gara-gara sekolah. Bah, jar aku, ulun sekolah nih urusan apa? Aku tuh bukan orang yang ahli ibadah. Iya, iya, iya. Iya. Aku tuh bukan orang yang kawa membaca doa di tengah orang banyak atau menjadi imam sholat di tengah orang banyak. Tapi yang paling kawa kubari itu, jarku, lawan pian, kalau pian sudah meninggal, mama sudah meninggal, apa ya, ilmu nang bermanfaat nang kudapat selama pian biayai sekolah. Ya. Kalau perlu, jar aku, berataan pahala itu gasan pian berdua. Ya. Aku kada dapat kada apa-apa. Bujur. Karena aku kada kawa membalas kebaikan sidin. Ya, kada kawa. Kalau kamu membalas itu, iya, kada kawa. Nah, di situ nang maulah abahku tuh, oh iya. Iya, iya. Makanya sampai anak abik kada, aku kada apa-apa. Iya. Akhirnya sadar lah, oh iya, aku pokoknya sudah, cukup sudah aku tuh. Iya, artinya gitu. Pas disuruh, apa, bagi duit nih lah, bagi harta, cukup dah nih. Cukup dah aku, ilmu ini sudah cukup bagiku, itu cukup gasan aku, gasan anak-anak bini. Iya, iya, bujur, bujur. Kan yang penting kayak apa aku memanfaatkannya. Iya, iya. Kayak apa aku memposisikan akunya. Iya, iya, iya. Nah, itu karena kada ada orang miskin kayak kalau berilmu tuh. Iya. Tapi mun duit tadi bisa habis kan? Oh, habis. Namanya ilmu kada habisan. Kalau ilmu kada habis. Kada habisan. Kalau apalagi semakin kita bagi, semakin bertambah. Apalagi di buku kan. Nah, nah. Dan itu kan catatan sejarahnya tuh berkelanjutan. Iya. Dan anak akan bangga kan, "Ah, abahku menulis buku ya." Nah, itu. Keren banget kan? Jadi kayak semacam, meskipun mungkin misalnya inya tahu bahwa abahnya tuh dimusuhi orang, dimusuhi orang ya lah. Karena kita kada pernah tahu kita orang memusuhi kita. Iya. Orang kada menganggap musuh gasan kita. Iya. Kita kada pernah menganggap orang musuh misalnya. Tapi kan anakku punya kebanggaan bahwa, tapi abahku mau bikin sesuatu loh. Iya. Abahku berkarya loh. Abah pian lah? Malah apa, abah pian? Kada. Kada, maksudku anakku kan lawan. Oh, iya, bujur, bujur. Iya, iya. Wah, abahku berkarya loh. Abahku nah, maksudnya kan ada nang kawa dibanggakan. Nah, itu maksudku. Dan dibanggakannya no masalah kebaikan. Iya, masalah kebaikan, bukan persoalan duit, sugih atau bukan persoalan abahku berjabatan loh. Jabatan tuh bisa hilang. Ya, jabatan paling beberapa tahun lah kan. Iya, udah. Ya, tuha kan. Pensiun, apa, siapa ikam? Saya kan, nah. Itu. Ya. Meninggalkan ilmu bermanfaat. Artinya, ya sebelum aku kadada, ya aku siapkan dulu. Ya, artinya meninggalkan kenangan manis. Itulah pokoknya. Nah, itu tadilah artinya itu rentetan kisah sejarah hidup sidin, bagaimana perjuangan sidin. Nah, khususnya kan dalam bidang nih musik tradisi gamelan ya lo. Ya itu tadi maksudku, orang akan tahu alasan kenapa aku kada pernah misalnya, wah, berapa memberi, ah, kada tahu, kada tahu berapa. Iya, iya. Kan rancak tuh, aku pernah di UIN sih, "Kak, apa pian berapa ya?" "Ah, aku kada tahu." Iya, iya, iya. "Kak, rokok pian apa?" "Ah, rokokku rahasia." Aku tuh merasa bahwa rezeki itu kok ada aja di lain. Iya, betul. Kalau selama aku tahu kebaikan, misalnya ya, untuk kebaikan dan aku tahu kondisi buhan ikam juga kayak apa. Iya. Kada usah gin. Iya. Begitu itu kayak itu. Kecuali memang buhan ikam dapat sponsor. Ya, dan memang ada anggaran dana juga lah. Ya sudah, silakan. Tapi kalau buhan ikam handak sama-sama belajar, beristaan, saling bantu. Ya, sama-sama aja. Ayo. Ya, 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 ya. Sama-sama berbagi lah. Iya. Sering-sering sharing. Yang penting bagiku tuh, ketika kita membantu orang, orang jangan sampai lupa membantu kita jua. Ya. Karena aku kada tahu kapan aku perlu bantuan. Bujur, bujur. Bela. Ya, kadang kita ini kan ada di ibaratnya tuh wayah-wayah sempit lah. Nah, itu jua, Pi, alasannya kenapa aku kada pernah membawa gelar. Iya, iya, iya. Kada pernah mau memadahakan gawianku apa. Iya. Karena orang akan risih. Iya. Ada, jadi ada jarak tuh. Ada jarak, aku kada enak. Iya, iya, iya. Aku tuh katuju bakawan lawan orang parkir, baju akrab lawan preman, lawan siapapun nang kada peduli jabatan status sosial. Segala lini. Iya, walaupun kadang orang salah persepsi, kadang aku dipadahkan sombong, aku kada sombong. Aku cuma pendiam aja kalau kada orang membawai bepandir. Jangan ada di bawah ini, kada hakun. Kada hakun. Ya, di bawah ini kan hakun. Tapi kalau sudah patuh ikam. Hah? Lumayan lah kan. Ada aja lah dapat rokok. Ya. Itu yang paling penting. Itu. Karena dari bakawanan tuh kita, artinya rezeki itu mengalir aja ya. Nah, lawan aku kada akan tahu, Pi ai. Aku tahu lah nasib ikam 10 tahun lagi. Iya. Kada tahu. Jangan-jangan ikam bosku. Iya, kada tahu itu. Kalau aku jahat tahun ini, ikam bosku, jahat tadi, kemana aku kena. Kada tahu, Bang. Kada tahu, Bang, lagi, Bang. Tapi kan maksudku, kesannya tuh akan muncul. Iya. Oh, ikam dulu jahat. Ikam bahari jar. Nah, makanya itu yang kuhindari. Iya, bujur, bujur, bujur. Aku kada handak memprasangkai orang. Tapi aku tergantung prasangka orang. Murah aku tuh. Iya, bujur lo. Bujur lah. Iya. Nah, artinya itulah. Ketika kita melakukan kebaikan ya lah, walaupun orang ada nang kada katuju, kada apa-apa. Iya. Yang penting kita ini selalu baik lawan orang. Iya. Yang penting tadi aku tergantung prasangka ikam, prasangka ikam baik ya baik, iya, baik. Prasangka ikam buruk ya udah, buruk kada apa-apa. Aku yang memaksakan. Iya. Tapi kalau aku handak, apa, takdir kada, iya, yang berkehendak supaya ikam anggap aku baik tuh kada. Iya, iya. Kada. Ya. Ya sudahlah. Ya, jalani aja. Jalani aja. Dan kita terus berusaha untuk melakukan kebaikan-kebaikan dalam hal apapun lah. Dan ternyata, Pi lah, aku dulu kan orangnya gerasa-gerusu. Iya. Apa-apa komen, apa-apa ini, iya, iya, status ini. Iya. Ternyata selama pandemi aku menyadari, oh, nyaman lah, tenang, kada mengomentari orang tadi. Iya. Kalaupun mengomentari, ya dengan tulisan yang tertata, yang sopan, yang itu sebanding dengan orang berkomentar apa, aku komentari dengan hal yang sebanding. Bukan memadahkan kada baik apa sebagainya. Dan artinya aku menghindari forum-forum yang jatuhnya gibah, iya, yang Jatuhnya tuh memandir keburukan orang. Iya. Menghindari ruang-ruang yang kada ada manfaatnya. Iya, iya. Kita ini bermanfaat lah. Insya Allah bermanfaat. Insya Allah. Itu pendewasaan. Pendewasaan. Nah, artinya kita ini kan Move on. Dengan adanya istilahnya apalah, ujian. Nah, inilah modelnya lah bagi orang-orang beriman kan, masa pandemi ini kan ujian nih. Nah, itu mudah-mudahan meningkatkan kualitas diri kita menjadi lebih baik. Amin. Nah, mungkin sampai sini aja dulu lah. Atau adakah lagi yang pengen sampaikan nih? Oh, ikam ada lagi? Ada lagi, Bang, kayaknya. Sudah panjang bener dah. Berapa sudah? Setengah jam dah. Nah, jadi mungkin nih, maksudnya adakah pesan-pesan gasan kawanan mungkin yang hendak belajar misalnya musik atau apa? Ibaratnya semacam motivasi atau kata-kata yang bagus lah gitu, nah, gasan buat Oh, iya. Gasan anak-anak muda khususnya kan juga. Oh, ini gasan siapa Gasan siapa aja sebenarnya lah, kan, gasan siapa aja, iya. Yang penting ini pesan kebaikan lah. Yang handak jadi orang yang punya kualitas lah. Iya. Punya kualitas, punya prinsip. Yang penting itu adalah ikam harus kokoh dan Kuat, apa lah. Independen di ruang itu. Misalnya ikam handak ahli di bidang apa, ya ikam kejar sampai ikam tuh benar-benar diakui orang sebagai ahli. Iya. Kalau ikam belum Istiqomah lah. Dianggap belum ahli di bidang itu, jangan jauh pada ruang itu. Istiqomah lah. Iya. Tadi jangan, terus diperjuangkan. Iya, harus lah diperjuangkan. Misalnya ikam hendak ahli bidang teater, ikam berjuang sampai diakui. Caranya kan banyak, konstruksi bangunnya banyak. Ikam berkarya, ikam bikin naskah, ikam bikin ini, ikam mau terlibat karya orang. Iya, itu kan banyak cara lah. Karena apa? Karena kada ada orang yang ahli tanpa mengalami proses yang panjang. Iya, bujur. Dan menjadi ahli itu bukan hari ini ikam main, hari ini ikam dipadahkan ahli. Kada. Ya lo? Iya, kada. Jangan ikam yang mengklaim ikam ahli. Iya, orang. Tapi orang. Ya, karena kita ini kan dinilai orang. Iya, kita dinilai orang. Kalau orang yang memberikan penilaian. Karena apa jar orang tuh lah? Kita ini kada kawa melihat tahi mata sorang lah. Nah. Nggak beceramin lah. Nah, itu, Bang. Nah, orang berarti madahakan, ceramin. Kita kada kawa melihat buruk di belakang kita juga. Kenapa? Pada orang. Nah, itu, Bang. Nah, itu. Yang kedua, biasakan membaca, biasakan melihat sesuatu itu jangan dari satu perspektif. Jangan satu sudut pandang lah. Jangan. Satu sudut pandang. Artinya Segala sisi lah. Segala sisi. Nah. Belajar apapun. Iya. Karena jangan taklid buta lah pokoknya. Ya, harus ada rujukan. Ada rujukan jelas ini. Lawan kalau handak belajar, lawan nang bujur-bujur ikam anggap mursyid. Nah. Ya. Nah, itu yang paling penting. Ahli tadi lah. Ahli. Karena bila sesuatu diserahkan kepada bukan ahlinya, Iya sudah. Tunggu kehancurannya. Tunggu kehancurannya. Nah. Itu janjinya. Iya. Karena manusia dan jin itu diciptakan untuk, nah, untuk mengenal dirinya sendiri. Iya. Itu kedua tadi apa? Ada lagi lah? Ya, yang terakhir mungkin ini, dalam keadaan apapun kita tetap bisa kreatif. Iya. Dan jaga bara api kreatif itu, jangan padam. Artinya walaupun badai menghadang ya lah. Ya. Atau istilahnya dalam keadaan apapun tetap kreatif. Kreatif. Jangan berprasangka lawan orang, biarkan orang berprasangka apapun lawan kita. Bermanfaat dan memanusiakan manusia. Nah, itu sidin keren banget. Oke. Terima kasih. Jangan lupa sholat dan ibadah. Nah, penting tuh. Ih, nyindir kita jua. Nah, terima kasih lah atas kesempatannya. Amin, amin. Artinya mudah-mudahan apa yang kita pandirakan ini membawa manfaat. Amin, amin. Khususnya gasan kita berdua lah. Iya. Dan lebih umumnya lagi gasan nang menonton channel ulun nih. Oh iya dong. Mudah-mudahan bermanfaat dan mudah-mudahan subscriber ulun ini bertambah. Amin, ya, amin, amin, amin. Mudah-mudahan kan artinya channel ini terus berkembang dan menjadi lebih baik. Salah hilap mohon dimaafkan. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Amun ada umur panjang boleh kita berjumpa lagi. Nah, kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata yang salah jangan disimpan di dalam hati. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muntung Cupi. Cup jako. Cup jako. Cup jako. Cup jako. Cup jako. Cup jako. Nah, ini tiga kali. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.